Tem ga din yïn. Ai, mo yo ga yïn na. Ni me julo ya. Anɔŋ kë tɔ̈ cï guöp röt, ku yï luel ka thok kɔc tɔ̈ mathiin. Ku anɔŋ ka kɔc ŋadï, ku anɔŋ kɔc ŋadï mïthiin, të lëu lɔ, adë mar röt muk de. Luel yedï wala, luel yedï. Ka lë bak ɣɛn lɔ. Cï cök akac adï na jɔŋ amëk lë kë thär jɛ kuël, ke cï cök akac adï na thok kɔc wei, ku yen yedï. Aluak ënë wek nhial juɔt Marial baai bɛ̈n ɣaac wek wun tau. Wun yedï. Wai lɔ, wun tau, wai lɔ. Wai lɔ, wai lɔ, acïn dɛ̈t aciɛth. Wai lɔ. Ya, awïc ma wën wën. Ke, pagam dawal, yar ka wang lo bu jal dier bu piny ka bu lo rot. Ku dɔɔr nhial rek ku wek. Ëcï ke moth rin wun ku wa ke jɔŋ ke lec yic. Ɛn mit cï ɣöö rin cï rɔt wek yök tɔ̈u luɔm Nhialic. Wɛ̈t de kek lec rin cï riëëk Nhialic nɔm ku Nhialic wään dɔ̈ɔ̈r wek. Ai, kam en awïc ku kam bï rɔt aa jɔ awïc ku buk cït wa. Arin kɔc aɣɔn buk ku ŋoot wek. Alë kɔc bɛ̈n bï rɔt aa buk jɔ jɔk. Arin Nhialic cuk jam ɣɔn Nhialic, Nhialic atui. Ose, ab cɔl nhial ë döör ë kɔ̈u ënë ya döör cï ke lëk. Lɛ̈k ɛn a. Bun anɔŋ kë jurë. Cïn ë tïŋ ëlɛɛr kë cä thaak min ɛn kë bï ɛn. Ɛn ë guɔ lɛ̈k ɛn min thuak ëlɛɛr ke nɔŋ kanitha yic bï ɛn, ke rɛ̈ wäär kuac tɛ̈n ë guɔ jök. Të le yï tïŋ min ë ka kuɔny yïn ka cäk. Ɛn kë bun ɛn yïn ë tïŋ a cäk ëlɛɛr bï thiaak ke wäc cä duany. Cïn a ke ɛn. Ë jɛn bɛ̈n tëde Yecu, duŋ ënë cɔl abä kony. Ë cɔl ë thiëëth, ë cɔl ë thiëëth, ë gulë kën cäc. Thaŋ ënë, ë yɛn abuk bɛ̈n tënyin ënë. Wëi bɛ lɛ̈k yïn këlä. Acï yɛn nɔŋ kuɔny, Nhialic yɛn nɔŋ kuɔny. Acïn kë lɔ bä lɔ bä Nhialic tök. Athör ŋɛk kë lɔ Nhialic yïk ëya. Wala rɔt wä ken. Nhialic yïk ëya. Na gam Nhialic, kë yïn kë tïŋ bä yök. Ko wek. Wek kɔc, wek kɔc. Yen de na wën yan Jethu piŋ thïn kënë. Yen röt kɔc thïn ai. Yen man ye le ja luɔi dan, kë jan kë na wurun ka dholo, ka ye cath. Guɔ̈r kënë, guɔ̈r rin. Guɔ̈r kënë guɔ̈r. Nyin le le wun nyin an cath, anya de gine le cath. Guɔ̈r rin. Pal pɛi, pal pɛi, pal pɛi. Jala ka pat. Kan tin ko ro da ba jɔk. Alo no wa jɔk wan Nhialic. Jala wa to wan Nhialic. Min jam no, min jam no. Man do ro. Ego min. Ka je du wa ke da ko da wa ka na ka lo. Kïn bï lë cï ya jam, ku ben tïŋ tëda yök, ku abï jam bï baden, na cï kɔc tök röt, na than kï kïn bï këdäŋ ŋö thɔ̈ŋ lɔ ke ke. Ŋö ayï ku cï ke röt, abï kɔn röt, ku abï jam bï baden. Ala, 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 woi, röt, röt, cï kaŋ lɔ, röt. Aya. Kïn wën ë ya göök ba ala, ben abï këdï thɔ̈ŋ bɛ̈n yɔ̈ɔ̈r nhom. Ɣɛn ë lɛ̈k yïn tɔ̈ny adhiam, ku yök ba lë bï meth luɔt nhom. Ɣɛn ë lë wä bä dek dhäär. Woi, kanitha kënë kɔc wïc Mathur kënë na. Wa mara, ë makut bï nai kɔc tɛ̈ wasa, puɔth awëc. Mara, ma ë duk bɛ dɔk kura ya ku. Wek nai, wek nai, tɛ̈ thɛɛr kɔc thïn ke wek a wïc, wek a wïc. Ai, ai, wek nai, rum, rum, ke puɔth. Wek kɔc ka, wek kɔc ka. Jakë, jakë na lɛ̈k wek da. Madï, jal ɛn, jal ɛn, jal ɛn. Dak Nhialic liɛmdu ma, dak Nhialic liɛmdu. Pal kë röt piny, pal kë röt piny. Wek, aya, yïn wa. Pal piny, pal piny. Kë cak yïn mene mo, ë mo cak yïn mene Nhialic. Yïn kën ajuany yïn ë tïŋ adï. Aya, pal kë röt piny. Wek ku buro da buro jɔk. Wala lo ro ma diok ma tuang jang ma de. Ma jɔŋ mo yïn kan mo yen mo kan yen cak yïn. Yu ai ma toro ma ni. Na ma ba wai. Tɔŋ naŋ le tɔŋ naŋ no ya ku yen ji da ko ga ji. Ko le na de ya ku. Pale piny, pale piny. Ora pale piny. Wal Nhialic, wal Nhialic, yo, yo, tiana kiu, buban le, ko kiu, buban jam. Bible gana ka piai, Bible gana ka cök. Mburu cɔk piny wëdhï, bï aran, bï aran lëu. Bible ë abï cɔk piny. Wek ku bï rɔt lɔ ku bï jɔk. Aren Bible ë ka yöŋ pïïr. Nhialic ë piny nɔm nhiaar, go tɔ̈ wën len duëër ku piny nɔm man waar. Ka nhiaar ku bä rɔt pal piny. Ku wek pal. Atɔ̈ thɔ̈r ade, 33 verse 16 ë jam. Go John ku jɔl a Paul. John ku jɔl a Peter acï lɔ luaŋ Nhialic, go raan cï cath yök, go jɔt kɔ̈u, go raan cï cath, go bɛ̈n a cath. Yecu Krïtho acï raan yök ke na rɔt ke dɔk bï ke piny pal cath. Jɔɔr raan ëlë bɛ̈n cath. Bartimayo në cï daai, jɔl a yen bɛ̈n daai. Ë ya Yecu Krïtho cɔl yen daai. Ë ya wël, ya wël. An Bible kënë. An Bible kënë. Kë kɔc ke jal wä. Awila tɛ̈ biɔ̈r kopina akuma kemandeku. Pal piny, pal piny. Wek awïc bï röt. Wïc bï röt. Raan bï röt kan jɔk bï në nyan kaida, ku cï jɔk. Them, we will win. Ayo, abuna, ayo, an la ke luele. Oi, ku wurok. Duku jira mada, duku jira mada. Bind thou, Satan, in the oppression. Yali ti, yina from Gaza. Nalenda in the profile of what I go to the Gaza. Nalenda in the profile of what I go to the Gaza. Wada, an a rɔ̈ɔ̈k, an a kuat bäny jɔk ë thar ke nyandu. Wada, an a rɔ̈ɔ̈k, an a kuat bäny jɔk ë thar ke nyandu. Bäny na jɔŋ ë cï dïr, bï cuk ë cäl ë path. Bäny na jɔŋ ë thar ke yen, jɔŋ ë cï wɛl thok kärɛc. Bäny na bï a duëny ë yïk en, ku cï yïn pial yen cak nhial ku jɔl a piny. Wada en cän ke cï ye kaam, Nhialic yen cak nhial ku jɔl a piny. Abäny jɔk ku jɔl a riɛl ë. Jɔŋ en cï yïn duëny, jɔŋ en cï yïn picture. Ku riɛl ë ku jɔl a bäny en, yen cak nhial ku jɔl a piny. In the name of Jesus. Bäny na bär ke riɛl ë ku jɔl a nɔm lääu du. Cɔl nyandu ë kɔc në riɛldu. Cɔl nyandu cath bï dhuk nyin në wä cï en cak. Wada biaar raan akuël cïn guëër raan le kaam de bun nɛnda. Inde cɔl ë kaam yen yïn min lääu. Bäny na ku bï dhuk nyin në wä cï en cak. Wada ka bï tëŋ leec. Wada tɔ̈ nhial. Wada ka bï tëŋ leec. Bäny bï bɛ̈n wei. Wada bï wei cï min dïït bï nhial. Mɔ̈u media kal. Kal wada, kal wada tëŋ gol. Tëŋ wada tëŋ kɔc kärɛc yök. Ku lai war kärɛc, ku cɔl tëŋ kärɛc. Bäny rin diɛl, cɔl a kääc riɛldu. Bï röt të bï kɔc rin Yecu Krïtho Bänyda. Bï röt të bï kɔc rin Yecu Krïtho Bänyda. Yeah. Abuɔl, abuɔl, kï cï kï dɔk cak yï rɛ̈ɛ̈r ë lɔ pɛɛny nɔm, ku nɔm daŋ. Pala ku, pala ku. Wek ku warɔ, watɔ̈ lɔŋ, tɔ̈ lɔŋ, wek ku warɔ der wada. En cï jɔŋ en cï der nyim cuk ë daai. Wek ku bï röök wek kɔc wën ë Nhialic, acïn nhial ŋö nyïïr cï cɔɔk Nhialic. Yïn wa, alɛ̈k yïn Mathiu. Gam duëër ë raan, gam raan ë raan wä. Yïn cä kɔn waar ë Nhialic, bï waar ë Nhialic, bï waar, ku wël ë kuöc, abï Nhialic bï waar. Ya wïc an bï kuöc gam Nhialic. Ku jɔl a Nhialic abï yïn. Cä lueel ëlä, ba Nhialic gam. Ba gam, oo, oo. Acïn yen diɛ̈. Luel Nhialic. Nhialic. Nɔn cïn cï kek looi. Pälkï ɣɛn. Pälkï ɣɛn. Ku duökï ɣɛn nyin döŋ, nyin wär cïn ɣɛn cak, bï a raan yam në nyin. Wïc ku bur rɔ̈k. Bɛ̈ny Nhialicda. Bɛ̈nydït në riɛl. Duɔ̈n cɔl ë kaam në cïn kë në jɔ̈ɔ̈r, jɔl a yïn cïn kë në jɔ̈ɔ̈r. Bänyda, an a rɔ̈ɔ̈k arëët wëndu en cï dɔk diɛɛr nyin Bänyda bï cï ke daai. Lakin ee raan cɔl acï yök Bɛ̈nydït Bartimayo cä ŋany yen wärë buk daai. Ku cï duɔ̈ɔ̈r alɛc nyin da acïn cä ŋäk ku jɔl a piŋ. Wada, an a rɔ̈ɔ̈k atën wëndu Bɛ̈nydït ku bï daai Bɛ̈nydït ku bï ban dhuɔ̈k alɛc ku yïn wëi kaam thok ëbën. Rin cïn ke luel kɔc acak kek bï ɣɛn man a luöi. Bänyda, rin cïn ke luel kɔc athöör röt arëët ke rin nhial acuk keek. Bänyda, yïn ya rɔ̈ɔ̈k Bɛ̈nydït, an a kuat bäny jɔk ë thar ku wëu. An a kuat bäny jɔk ë yen cöör, wëi mooi, wëi tiɛɛl. Bänyda, wëi kɔc diɛɛr Bɛ̈nydït Yecu Krïtho, wëi rɛ̈ɛ̈r de rɛ̈k kuat raan ëbën, ku kɔc yïn cöör Nhialic cak nhial ku jɔl a piny. Bänyda, ku jɔl a riɛl en, ku jɔl a tɛ̈ktɛ̈k de, ku jɔl a dhɛl kën kek Bɛ̈nydït, yen cä lɛ̈k wël ë tem piny. In the name of Jesus. Bänyda, bär kek riɛl, ku jɔl a bänydu cak nhial ku jɔl a piny. Wada ku yiëk nyin ke bä ku thuk bä daai, daai ya many Yecu Krïtho ku yeren kua ku piŋ lei. Cɔl wada daai, cɔl wada tïŋ piny Yecu Krïtho. Yï tök ŋɔt ku yï tök ku cɔl ŋany nyin ku piny tïŋ, ku yeren kua ku piŋ lei. Daai rin Yecu Krïtho. Daai rin Yecu Krïtho. Ŋany nyin rin Yecu Krïtho. Ku jɔl a Nhialic bä pany ala tök ke yï. Ŋany nyin wadi durë. Aca ke wïc ë tɛ̈ŋ kɔc Jesus. Amen. Amen. Thɔi, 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 thɔi. Thɔi, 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 thɔi. Röör dhil ë ŋic cïn. Röör dhil ë ŋic cïn. Ala ku kɔc cï daai cök. Wïc ku bur röt wä math. Cï daai cök. Na jala ko ni jam ke, an jam ke yï, oi bela gila. Gila la gila ya, abuna. Abuna joli liam tok. Abuna to abu. Rama wa jala jam lo. Ayu jai na jai. Pandu kënë. Pandu kënë. Pandu kënë. Pandu kënë, acie raan cɔl Abigail. A wek jɔk adun kë. Wek jɔk, a wek bï ke cök. Buk cɔl Abigail, buk cɔl nyin de war cɔl Abigail. Thank you, Nhialic Jai. We bind our situation. We Nhialic, yïn kën jɔl Nhialic, yïn acïn kë ye cam. Bainda ye kile kawa na bai jɔŋ ka tatu. Ye mul bainda wheelchair. Bainda ye kile kam. Ba kuar kre to ben wheelchair ke go. We wo ying mul, we wo ying yei. Bainda sel ke ti. Ba bainda wo jela riale. Hen sel le bile temple. In the name of Jesus. Bainda bar ke riale mu jela baindu. Jela nam lawa du ne le panyal. Yïn ya jin gïn jur ya la yïn cïn gïn cam. Bainda bar ke wo ying nam lawa. Bainda wo jela mul wo jela. Ana wo jela ra we keni. Jela riale keni ne le panyal. Bainda ne sel le bile temple. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Grizel Mo. In the name of Grizel Mo. Ku yïn kë loi tɛ̈n cï kɔc nïm kul kë këth këya. Anu, anu, anu. Bɛ madï rawun kë num wa gueth, anu, madï rawun. Anu, kë num wa gueth, bɛ madï rawun kë pok wei. Mu puk en madï wei, wei, yom wa gueth. Ŋadï la wun. Jai. Ayan kë jal kë tïŋ ayan kë. Ayan jal an za duan jal. Ka kɔc bï ya. Yïn abun man dhiëth kɔŋ tɔc. Mun bukan nyal. Ayo, ka man dhiëth wala wei. Me la tai no bak tai no ka wen bak no. Ko ke no. Wei tai no. Tau tau tau. Ayo, abuna yin ka tong dun ke na tong in ke atu ya tai. Atu ya tai. Kan ni. Ya na mo don jani ka. Ni nyali sa ko yo ta. Kalas, ya ni takam, ke kira biandu ni. Ai, ai, jɔt ë man nyaŋ ka duɔny ku. Jɔ bi wek adhok puɔth cï kë ajal piŋ gam. Ee, apiɛth tëkë röt yök. Ee, apiɛth. Wä bun apiɛth. Abun wä ni tëk jadu apiɛth. Jesus. Oi, ku bi rɔt. Ai, wa rɔɔk. Bi mony wek rɛ̈ɛ̈r thok. Akëdäŋ mony. Mony nɔ. Jam la bi kë. Yɛn ni. Yɛn ni. Bainda ana rɔ̈k ë raan jël cï man bɛ piny ba le Kristo. Bï ya manu, bï ya luɔi. Wala ina ja pa ku di senten ke yan, bï ya pa ku wala yan paran ne lor ne tin ko. En ba yan ka wada manu ke taw ne su. Bï ya rana ko su ya ro na lo pa ke ni ku do kam. Wala ke yo no la ku jal pa ne de jal pa. Kiti, kiti ya kiti ni beni kiti ni aje pa ni lo pa ni lo ta. Manda ni tawo na shi na wa pa ni. Jala kan do, abur lo kan shi jala ko ta ni. A tawo shi ni kiti ta bai na. Amen, amen, amen. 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 Aya. Yï man kanitha ya wala jeng. Kila ya. Ana ko. Aya, abuna. Abuna ba ro ga da ba ya yo kamsa ma twenty yo. Jalo na ya ni ko. Aya, ja be. Jalo na ya. Iki beri do. Iki beri do. Ko. Condition. Condition. Jin ke rɔɔk gobori ke thar bï tɛn amɔ. Amɔ acie rɔɔk. Wuni la bun ba en ŋic kina kan. Okay, so ko rɔɔk ka ke na. Kan jani bu ban dong alai ka juan ti ke ro lo ta ke ti. Ina jam. Ni bï dɔm wëc rëër liu lɔŋ Nhialic. Ë ba piŋ apath. Yïn nyan kany, na wïc ba lɛ̈k kɔc cï Nhialic kony, cɔl bï ŋic Nhialic, Nhialic. Pɛ̈t Nhialic, cä bï ënɛ cïn bï ŋic. Cï tïm wä gäm Nhialic, cä bï man bɛ̈ny cïk apath. Haleluya. Haleluya. Bï a jɔŋ wok wär kɔc tɔ̈ piny, ku jɔl a mär kɔc tɔ̈ piny, yï ba lɛ̈k wek la gäm ku Yecu Kërtho ku thɔ̈n ke röt Nhialic. Ke kan cï yï raan cï duany cï thïn cï yï abun ë jɔt kɔ̈u. Ee wek abun ade ya wek aye ku duökï alɛɛc. Cïmën cï wada tiɛn daai. Ku cï ka dhɔ̈r wän Nhialic aya nɛ̈kë. Cïmën cï wä man dhan kï cï jɔk ric nɔm tiɛn, man gam ku bï a raan wän Nhialic. Cïmën lek en Nhialic lek man cïmën daai wek en. Ayï ba lɛ̈k wär kɔ̈k jal a mär kɔ̈k. Dak Yecu Kërtho ku thɔ̈n ke Nhialic, ya wän Nhialic ye ku looi akölaköl. Area në mën tɔ̈ wën cɔk an apuɔ̈t puɔ̈t tënë. Adï kë rɔt ya looi tënë, na thɛɛr tɔ̈ ya wën bɔ̈ ke cɔk rɔt iko. Tiak weth. Kamuɔl kïn adï dɛn weth. Tiak weth. Adë ŋa looi ë Nhialic. Ayen mën ya kɔl aka. Ɛn, cïn tiɛŋ de kedhie a looi, ɛn ë wec Barcelona ku wec yïn jɔl a bï a päl piny. Wec a looi. Ɛn abun. Wɛ̈ɛ̈c cï adï la ŋɔ̈ɔ̈th kamar. Ku tëde ke kamar aŋuɛ̈ɛ̈n bɛ a tɔc Baibol yic, Baibol cï kɛ̈i tɔc thïn. Alɛ̈ɛ̈u ɛn, mɛn thiin ɛn bï muɔl mɔ̈u. Ku mɔ̈u kërthan kan cï ye muɔl ku anyaar wën acä kua kuɔny. Ɛn ë kën cï looi ke tïŋ ke thɛn mɔ̈u. Aca yïn ë. Alɛ̈ɛ̈u ɛn kälä, ku acï abä tɔ̈ Nhialic. Ku Nhialic aca jal ŋic mën piathde. Ku wën wäär kën athɔ̈r tït, ee kën cɔl wäär. Amen. Tïŋ bɛ lël, an bï, an bï abɛ̈n ke tït, ku an bï mɔ̈u yen piathde päl piny. Abuna, na yɛn kë cï jal daai kërthan kën, ka jïn dhiënde, mɔ̈u thɔn na jï dhiën kënë, ku jɔl a mɔ̈u muɔɔr kënë, abɛ̈ɛ̈i kanitha can ku thiriɛlde aya abɛ̈ɛ̈i. Bɛ̈ɛ̈i ba ya kuɔn ka ku bɛ̈n nyai dum ba. Ai. Irok da bï rok. Pal kërë piny. Kaam ë cï la ba tɔ̈k, thank you. Wïc bɛ̈ɛ̈i. Wek baai. Sa wa tiŋ ke cï Nhialic cï looi tënë kɔc tɔ̈ piny nɔm, kɔc kuc cɔl Prince Karo. Lakin wël ë Prince Karo cɔl yai. Ë yan ka cï dï, ë yan ka yï nɔm lääu thïn. Yen cï raan atuany cï bɛ̈n ku ciɛth. Ku jɔ raan cɔɔr bɛ̈n ku dɛɛi. Ku raan nɔm guöp jɔl mool ban tiam. Nhialic yen Nhialic kuɔny. Awïc ba lɛ̈k wek, Prince Karo duŋ ë yïn yic, yöök gam ku lueel ba. Ërin yen yɛn ë kɔc röt waar ë yɛn athiɛɛi. Gam ku röt bɔ̈ cök bak. Prince Karo cuk gam, ku buk aa looi, kulë, ruɔ̈ɔ̈t,